Имам ШатӀибичо боху. Малики ву, ашӀари ву, андалуси ву, Ӏилман хӀорд бу, воккха Ӏелим стаг ву. المسألة الأولى, боху цо, хьалхара вопрос. إن الأعمال بالنيات, Ӏамалш нияташца йоьзна ю хьуна боху. Нийса хилар Далла гергахь, уьш къобал хилар, уьш иштта ца деш хилар хьан нияте хьаьжжина. إن الأعمال بالنيات والمقاصد معتبرة في التصرفات من العبادات والعادات. Хьан нияташ, ахь дагалаьцна хила долуш долу хӀума, ахь еш хила йолчу Ӏамалшкахь, белхашкахь тергам беш ду хьуна, Ӏибадат хуьлийла иза, Ӏибадат доцуш, просто обычно Ӏадатехь еш йолу Ӏамал хуьлийла иза. والأدلة على هذا المعنى لا تنحصر. Оцунна хьокъехь долуш долу далилаш дуй, дагардалур доцуш дукха ду хьуна боху. Ӏибадат Ӏадатах хьакъасталуш дерг ният ду. ويكفيك منها, оцу адиллатех, оцу далилех хьуна кхачаме ду хьуна, أن المقاصد تفرق بين ما هو عادة وما هو عبادة. Хьан нияташ дуй, цара Ӏадат дерг Ӏадат доцчух, Ӏибадат дерг, Ӏадат дерг, и шиъ хьакъастадо хьуна боху. Ӏибадат Ӏадатах хьакъастадо хьуна боху. ХӀинца вай дийцина пример ю просто. وفي العبادات ما بين ما هو واجب وغير واجب. Ӏибадаташкахь, вай Ӏибадат цхьана даржехь ма дац, лакхара даржехь дерг ду, лакхара даржехь дерг ду. Ӏибадатан дарж, важиб дерг, важиб доцург хьакъастадо боху ниято, ас дети фарз ламаз, ас дети суннат ламаз, ас дети фарз хи тӀера даккха, ас дети суннат хи. Масала, хьайн тӀера доккхуш кхочу дан. وفي العادات, Ӏадаташкахь, بين الواجب والمندوب والمباح والمكروه والمحرم والصحيح والفاسد. Хьуьлла Ӏадаташкахь муӀамалаташ, Ӏибадат доцуш. Хьуьлла муӀамалаташ яц, цуьнах кхара Ӏадаташ аьллачух тера ду, цу юкъахь важиб ерг ю, тӀаккха суннат ерг ю, мубахь ерг ю, дичи ца дичи хьуна къа доцуш, макрухь дерг ду, хьарам ерг ю, сахьихь дерг ду, хьан масала, хьан договор, ахь беш бу боху бац, и нийса болуш. Фасид дерг ду, нийса доцуш, шариӀат условиш кхочуш ма ца йинехь. وغير ذلك, и доцург, من الأحكام, кхин ахкамаш, оцу ниято хьакъасталуш ду уьш. والعمل الواحد, цхьа Ӏамал ю боху имам ШатӀибичо. يقصد به أمر, оцу цхьана Ӏамалца, оцу Ӏамалца хьан цхьа ният хила тарло, цхьана хӀуманна и дагалаьцна. И Ӏамал цхьана хӀуманна дагалаьцна. فيكون عبادة, тӀаккха и Ӏамал ахь дагалаьцна хила долуш долчу хӀумане хьаьжжина Ӏибадат хуьлу боху. То есть хьан нияте хьаьжжина цхьа Ӏамал ю иза, цуьнан Ӏибадат хуьлу хьуна. ويقصد به شيء آخر, иза и Ӏамал ю, цуьнца кхиниг дагалоцу ахь. فلا يكون كذلك, тӀаккха Ӏибадат ца хуьлу хьуна иза. Ӏамал цхьаъ ю, ният шиъ ду. Цундела и цхьа Ӏамал цхьана хьолехь Ӏибадат ду, вукху хьолехь Ӏибадат дац иза. ХӀунда аьлча хьан нияте хьаьжжина и долун дела. بل يقصد به شيء فيكون إيمانا. Бал, бакъду боху цо, и цхьа Ӏамал ю, цуьнца цхьа хӀума дагалоцу ахь, значит, иза иман ду хьуна. Иман хуьлу, иманна тӀе нисвеш Ӏамал хуьлу хьуна. ويقصد به شيء آخر, оцу цхьана Ӏамалца кхин хӀума дагалоцу ахь, فيكون كفرا, ахь деш дерг куфр хуьлу хьуна тӀаккха. Куфрана тӀе нисвеш. كالسجود لله, Далла деш долу сужуд санна, وللصنم, идолан, жаӀарна деш долу сужуд санна. Сужуд цхьаъ ду, кхо ялийна пример, сужуд цхьа Ӏамал ю. Ахь и Далла Ӏибадат деш ахь дагалацахь, иман ду иза. Ахь жаӀарна Ӏибадат деш дагалацахь, хӀун ду и? Куфр ду иза, ширк ду иза. То есть, иман, куфр, оцу цхьана Ӏамалехь хьакъасталуш дерг хӀун ду? Хьан ният ду-кх. Ният чӀогӀа важный догӀу цундела. وأيضا فالعمل, боху цо, иштта догӀу боху, Ӏамал ю боху тӀаккха, إذا تعلق به القصد, ният оцу Ӏамалца хӀотталахь. Цхьа Ӏамал ю, оцу Ӏамалца цхьа ният хӀоттаелла, цхьа ният долуш ю-кх и Ӏамал. تعلقت به الأحكام التكليفية, шариӀат ахкамаш хӀоттало цунах боху, ахь ният ма динехь, важиб долу хьукм хуьлийла иза, я хьарам долуш хуьлийла иза, я суннат долуш хуьлийла иза, я карахӀат долуш хуьлийла иза. ШариӀатски нормаш, постановленеш, решенеш, уьш хӀоттало тӀаккха оцу Ӏамалца ахь ният дар бахьана долуш. وإذا عري عن القصد, нагахь санна и Ӏамал шеца ният доцуш хуьлий, لم يتعلق به شيء منها, шариӀат ахкамашха, шариӀат нормашха цхьа хьукм хӀотта ца ло боху оцу Ӏамалца. Ниятах еса и. Ният дац цуьнан царий. Масала, كفعل النائم, вижина Ӏаш волуш волу стаг еш хилла йолуш йолу Ӏамал санна, болх санна. والغافل, вицвелла гӀопал хилларг. Ният ма дац, вижинчун цхьа ният дац, цо йина действие цхьа лорур яц. ШариӀат хьукм дац цунах хӀотталуш. Вижина волуш цо динарг важиб ду ала йиш яц, цо динарг суннат ду ала йиш яц. والمجنون, хьекъал доцург, цо динарг важиб ду ала йиш яц, суннат ду ала йиш яц, иман ду ала йиш яц, куфр ду ала йиш яц. Ва меттехь ШатӀибичун Ӏилман къамел чекхдели, муаллифо божена динчу. فالقيد الذي يجعل الفعل عبادة, вот цхьа деяние, цхьа действие. Цуьнаха тӀаккха Ӏибадат деш дерриг, هو نية التعبد, ахь Ӏибадат дан, поклоненин ният дар хьуна боху. فإذا خلا من هذا القيد, оцу условиях еса хуьлий и Ӏамал, то есть хӀокху Ӏамалций сан Ӏибадат дан ният ду аьлла, Ниет ца хуьлий, فلا يعتبر عبادة, Ӏибадат ца лору хьуна. وهذا ما يمنع دخول أي فعل ليس بعبادة في تعريف العبادة. Вот это условие, боху цо, Ӏибадат дан ниет хилар. Оцу условино, оцу бехкамо, Ӏибадат юкъа ца йогӀуш йолу Ӏамал юй, Ӏибадат доцуш йолу Ӏамал юй, в определении Ӏибадат юкъа ца йойту цо иза баха. Вай Ӏибадат бохучу деш определение еш дац вай, цуьнан маьӀна деш дац вай. Вот, главный критерий, ضابط العبادة, один из главных критерий, норм, условий, ахь еш йолу Ӏамал и Ӏибадат хила, نية التعبد, Ӏибадат дан ниет хила деза хьан боху. И ниет ца хуьлий, и Ӏамал в определении Ӏибадата, поклонение юкъа ца йойту хьуна баха. فإن قيل, алахь, ما حقيقة هذا التعبد المنوي, ахь Ӏибадат дарца и ниет деш долу хӀума хӀун ду, и цуьнан сущность хӀун ю аьлча, قلت, ша эр ду боху, هو الخضوع المبني على اعتقاد شيء من صفات الربوبية في المخضوع له. Иза, ахь Ӏибадат дан дагалаьцна хила долуш долу хӀума дуй, цуьнан маьӀна хӀун ду? Ӏибадат дарца ахь деш долу ниет дуй, Ӏибадат дан ахь деш хила долуш долу ниет дуй? Шеца Ӏибадат дан ахь дагалаьцна хила долуш долу ниет дуй? И хӀун ду, цуьнан маьӀна хӀун ду? Иза хьаставалар ду хьуна иза, муьтӀахь хилар ду хьуна иза, покорный хилар ду хьуна иза, покорность ю хьуна иза. Хьанна тӀейоьгӀна йолу покорность юй? Хьанна тӀедоьгӀна муьтӀахь хилар дуй? Хьанна тӀедоьгӀна хьаставалар дуй? Дера ду, хьо шена хьасталуш верг вуй, цуьнгахь божественные качествеха качество ю аьлла, хьо дог тешийна хилар. وحتى يكون الخضوع عبادة لا بد من نيتين. И хьо шена муьтӀахь хуьлуш верг, хьо шена муьтӀахь хилар, и хьаставалар бохуш дерг дуй, и покорность бохуш дерг дуй, цуьнеха Ӏибадат хила, тӀаккха ши ниет дан дезахь боху. Хьалхарниг, الأولى نية التعبد, Ӏибадат дар ниет хила деза хьан, وتتعلق بجميع الأفعال الخضوعية حتى تعتبر عبادة. Вот и نية التعبد, Ӏибадат дар ниет, хьанах хӀотталуш ду иза боху? Хьаставаларца муьтӀахь хуьлуш болуш болу массо а белхаш буй? Цуьнца хӀотталуш ду Ӏибадат дан ниет, чтобы Ӏибадат хила. То есть, любые деяния, тӀаккха уьш, тӀаккха покорностан тӀе нисвеш. Цхьана муьтӀахь хилар, хьаставалар тӀе нисвеш хила долуш долу любой деяние, чтобы цуьнах Ӏибадат хилийта, ниет хила дезаш ду-кх хьо Ӏибадат деш ву аьлла. Хьо шена муьтӀахь хуьлуш волчунна, хьо шена хьасталуш волчунна. ШолгӀа ниет, نية الجزئية, частичный ниет хила деза. Частичный боху ду, цхьана вопросах хӀоттаелла, сужуд санна, хьо сужуд деш ву аьлла. المتعلقة بأخص وصف الخضوع. Вот особое описание покорности. И хӀун ду, масала, один из них сужуд ду-кх, ككونه سجودا أو طوافا. Ахь хьаьжцӀийн гондахь Далла деш хила долуш долу тӀаваф, иза особое значение покорности ду боху. Сужуд ахь Далла деш хила долуш долу, это особое значение покорности. ХӀунда аьлча сужуд особый маьӀна ма ду иза, хас маьӀна ма ду иза, хьо Далла Ӏибадат деш хиларна тӀе нисвеш. Уггар чӀогӀа хьасталуш йолу меттиг яц и. Уггар Далла герга хуьлуш йолу меттиг яц, Делан лай сужудехь волуш. Адамо адаман сужуд дийр дуй? Ша шен Ӏибадат дар, сужуд дар, Ӏибадат ниет царний, Дела шиъ вийний бен. Дийр ма дац. Ша сесазвеш, нуьцкъала вахьтаӀийна горвайтина сужуд дийр ду цо? Воккхавеш дийр дац цо, даций? Амма Делан лайно Аллахь Далла сужуд дечу хенахь мел воккхавеш до цо? Мел самукъане ву иза? Ша Далла хьасталуш, Далла сужудехь ша волуш, воккхавеш, самукъадаьлла, хьаставелла волуш. ЧӀогӀа доггах доккху ца дой иза? ХӀа, сужудехь оццул самукъадоле, хьан воккхавеш, самукъа а девлаш, цхьа гардица а деш. И ю разница. И цехь. Ахь нуьцкъала хьоьга дойтуш долуш долу сужуд дий, адамо адаман, кхечу хӀуман, ахь Далла деш долуш долу сужуд дий. Цундела, فلا بد أن ينوي الفاعل صورة الخضوع المعينة. Именно ша хьасталуш, ша еш хилла йолу Ӏамал юй, и جزئية, и особый пример яц, и билгалъяккха еза боху, то есть ша сужуд деш ву аьлла. И ша тӀаваф деш ву аьлла. Билгалдаккха деза ахь. Ахь ниет динарг билгалдаккхар боху маьӀна ду-кх цигахь. Ӏибадат дан ниет долуш хила веза хьо, ахь еш хилла йолу Ӏамал юй, и Ӏамал ю аьлла, и билгалъяккха еза ахь. И ши ниет хила деза боху, хьаставалар бохуш долу хӀума, и Ӏибадат хилийта. Ӏибадат царний деш ду ас, Ӏибадат ниет царний. Ӏибадат ниет царний деш ду ас хӀара, деш дерг хӀун ду аьлла, и хьаставалар билгалдоккхуш хилла йолу Ӏамал юй, иза билгалъяккха еза.